Аспирантцәеи аҵарауаа аҿарацәеи злахәу раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аҭҵаарадырратә конференциа ааиртит афилологиатә наукақәа рдоктор, академик Валентин Кәаӷәаниа. Иара дазааҭгылеит ас еиԥш иҟоу аконференциа амҩаԥгара аҵакы шхадоу. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахықәкы хадақәа иреиуоуп уи иаҵагылаша, дырралеи зыҟаҵаралеи инагоу аҵарауаа аҿарацәа реиҵааӡара. Ари азҵаара ҷыдала иазааԥсоит аспирантуреи акадрқәа разыҟаҵареи рыҟәша. Уаҟа иааӡахьеит дыррала ичаԥоу шәҩык инареиҳаны аҿар. Урҭ рахьтә имаҷҩым акандидат, адоктор диссертациақәа хьчаны ҳҵарауаа дуқәа иаарывагылаз. Аҭҵаарадырратә конференциа аартраҿы дықәгылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иара академиа 25 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит. Абри аамҭа иалагӡаны аҭҵаарадырра иаҵагылеит абиԥара ҿыц, аҭҵаарадырраҿы аԥеиԥш бзиақәа аазырԥшуа ҳәа азгәеиҭеит Зураб Џьапуа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 25 шықәса ахыҵразы иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа ирыхәҭакуп, сара стәала иагьраԥхьагылоуп. Иахьа иааҳартуа аспирантцәеи аҵарауаа аҿарацәеи рыҭҵаарадырратә конференциа. Шәара шәхаҭақәа Аԥсуа академиа шәақәлацәоуп, мамзаргьы маҷк шәеиҳабацәоуп. Шәара шәакәхоит уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь академиатә ҭҵаарадыррақәа рразҟы знапы ианыло. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла шәара шәыззааиуа алкаа ҿыцқәа ракәхоит дара ауадаҩрақәагьы ҳазларылҵырц алшо. Амала ижәдыруазар сҭахуп, шәара шәызнылаз амҩа шымариам, насгьы хьӡи-ԥшеи шацу. Шәылшарақәа зегьы аҭҵаарадырра иазышәкыр, ижәбап шәылҵшәақәа шырацәахо, аҵарауаҩ иразҟы шшәауа. Ишәыдысныҳәалоит ҳакадемиа аиубилеи, иахьатәи шәконференциаҿы, уаҵәтәи, уаҵәашьҭахьтәи шәыҭҵаарақәа рҿы ишәзеиӷьасшьоит аихьӡарақәа, аартра ҿыцқәа, амҩа хара, анасыԥ. Иара убас Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Бебиа ари аконференциа аҵарауаа аҿарацәа рзы шԥышәа бзиоу иҳәеит. Иазгәеиҭеит аконференциа иалахәу зегьы аҭҵаарадырра ишеиднакыло. Анаҩс академиа 25 шықәса ахыҵра азгәаҭара аҽалархәразы Аԥсныҟа иааз Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Сибратәи аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, афизика-математикатә наукақәа рдоктор, апрофессор Сергеи Сверчков иҳәеит, академиа амш инамаданы имҩаԥгахо аусмҩаԥгатәқәа аҿар рконференциала иахьалагаз ибзианы иҟаҵоу шьаҿоуп ҳәа дшахәаԥшуа. От имени председателя Сибирского отделения академика Пармона Валентина Николаевича, вице-президента Российской академии наук, я хотел бы всех вас поздравить с открытием празднования 25-летия Академии наук Абхазии. И вот эта конференция является, как сказал Зураб Джотович, на самом деле самым важным мероприятием этого празднования. Ну, понятно, что будущее самой Академии, будущее науки зависит от вас, молодых исследователей. В течение вот этих дней будет подписано соглашение между Сибирским отделением Академии наук и Академией наук Абхазии. Это соглашение предусматривает развитие сотрудничества и в большей мере будет базироваться на том, чтобы была возможность у молодых учёных Абхазии, молодых учёных-сибиряков обмениваться, участвовать в конференциях, участвовать в совместных программах и проектах. Аԥсуаҭҵааратә институт анаука усзуҩы еиҵбы Инал Гыцба иажәахә апоет Иуа Коӷониа изызхьаԥштәу фактқәак иԥсҭазаареи ирҿиареи ирыдҳәалан. Иуа Коӷониа иԥсҭазаара, уи иҩнаҭа иадҳәалоу иҿыцу фактқәак рцәыргара, иҳамоу рхарҭәаара алзыршо акакәны иҟоуп апоет иаҳәшьаԥҳа Анна Владимир-иԥҳа Маан лҟнытә ианаҳҵаз аԥсҭазааратә ҟәырҷахақәа акыр згәылазыгӡо агәалашәарақәа. Ажәабжьҳәаҩ Чагә Чаҵә-иԥа Џьоби иҳәо иаҳахьан, Иуа Коӷониа инапҩымҭақәа ф-тетрадк инарзынаԥшуа аҩны иҵәахны ирыман ҳәа. 1970 шықәса анҵәамҭазы Гьаргь Гәыблиа Џьоби иҩны дыҟан, урҭ анапылаҩырақәа рызҵаара аҵыхәала. Аекологиа аинститут аҭҵаарадырратә усзуҩы Паата Гамахариа иажәахә аҿы дазааҭгылеит Аԥсны аӡқәа рҿы акамшьиа акратема. Ари ажәахә азы аӡәырҩы азҵаарақәа рызцәырҵит. Имҩаԥгаз аҭҵаарақәа дырзааҭгыло иара аҿырԥштәқәа ааганы азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Акыр аинтерес аман аекономикеи азини ринститут аспирант Давид Арӡынба иҟаиҵаз ажәахә. Уаҟа темас ишьҭыхын ахықәкытә программақәа Аԥсны аҳәынҭқарраҟны рхархәара апрактика. Давид Арӡынба иажәахә аганахьала азҵаарақәа маҷмызт, иара иҭакқәа агәра угартә иҟан. Иахьазы Аԥсны аҳәынҭқарраҿы абиуџьет планыркра ахархәагақәа ируакны иҟоуп ахықәкытә программақәа. Ахықәкытә программақәа рыла аҳәынҭқарра иалшоит аҿаԥхьа иқәнаргылар ахықәкқәа, урҭ ахықәкқәа рынагӡаразы абиуџьет ресурсқәа реизакра, аҿаԥхьа иқәгылоу аусҵақәа рынагӡашьа ахылаԥшра. Иазгәаҭатәуп, 1995 шықәсазы ирыдыркылаз Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны абиуџьет шьақәыргылареи абиуџьет процесси рышьаҭақәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан аҟны ишазыԥхьагәаҭаз ахықәкытә программақәа аус рыдулара шхымԥадатәиу. Амш иалагӡаны аконференциа аусура мҩаԥысуан х-секциак рыла еихшаны: агуманитартәи, асоциалтәи, ауаажәларратәи наукақәеи, афизика-математикатә наукақәеи, амедика-биологиатә наукақәеи ҳәа, зынӡа иааидкыланы 38 ҭҵаарадырратә ажәахәқәа ҟаҵан. Аруна Чагәаа, Раму Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.